لا تمد يدك، لا تمد يدك. يا هين يا مطلب. يا. قال لي بايع، مشو حق شراء، مطلب. خبير راجل. إيه احنا نبغى المقابر. والله ما يجي من. أبو محمد، أعوذ بالله. قوم يا رجال، رمضان رمضان وشهر عبادة، قوم. بابا ده مرة ما اشتري، ما بيقوموش الناس هكذا. ما بيقوموش الناس هكذا، قوم اشتري مقاضي قدوه. لا لا ماشي، اذكري الله ماشي، اللهم إني صايم. ما هو إني صايم ولا ما أفعل ولا. ملا تعوذي من إبليس، خليني حالي، لا تطلعي لي الجنان، قومتيني خلاص، الله، ماشي. ما احنا في قصص، والله ما بنفعل بك هذا. أطير راسك ساع الجولبة. قوم قامت قيامتها. خلاص يلا، روحي لش، أنا عد أقوم، يلا يلا من هنا. ناهي يا مرة، يلا من هنا. يلا ناهي، لا تهوش، أنا شاف هذا الشنب. أستغفر الله العظيم يا رب، يا رب أنا ما اشتيش أكرر خطأ وأغلاط رمضانات الأولى. أنا يا رب أشتي أخطى طريقي وعبادة وصلاة وذكر، ما عاد اشتيش مشاكل ومسجد. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم، توكلنا عليك يا الله. اللهم اجعل في هذا الشهر الكريم مغفرة وتوبة وعتق من النار وادحن عنا المشاكل والهم والغم يا أرحم الراحمين. بسم الله. يا عمنا، يا جاري العزيز، يا جاري العزيز، هو رمضان مشو حق هدار ودوي. هذا بالله عليك منظر، تطرح القمامة قبال بيتي وبيتك وممر؟ مسؤول النظافة أنت مانش داري؟ لا لا يا أخي ما يسبرش، والله ما يسبر، هذا مشو منظر حضاري تطرح القمامة. يسبر، أنا أخبر بروحي يا أخي. يا أخي عيب عليك، مشو حق مشاكل وحق هدار وحق حق مشاكل يا أخي، بطرح هانا، إيش بتسوي؟ يا أخي صلي على رسول الله، أنا ذلحين ما جيت أشارعك ورمضان مشو حق مشاكل. أخي لا تضبحش بي، أنا قدني لا هانا، لا تضبحش بي، شاطرحها هانا شاطرحها هانا، ما عتفعل؟ يا أخي بزها لا البرميل، عيب، ما يسبرش يا أخي، ما يسبرش. والله ما أبزها، زيد لا أبزها وأطرحها فوق راسك يا غالي، روح لك. اللهم إني صايم. ما عتفعل؟ قل لي ما عتفعل، ما عتفعل؟ أحب راسك، ها. لا تحبش راسي. أنا آسف، أنا الغلطان. أنا عد أبز القمامة من هانا. والله ما راحت لك. أرصد غريم لا بعد الفطور، ولي أنا وهو مجبر. A few moments later. السلام عليكم. وعليكم السلام. وشهر كريم. علينا وعليك إن شاء الله. ادي لي حبتين مكرونية. أيوة. وحبة شعيرية. سريع، رمضان مشو حق هدار. تمام تمام، صلي على رسول الله. وواحد زبادي وباكت جيلي. 2000 يا عم، سريع. طيب يا غالي، أنا قلت لك تدي ثنتين مكرونية، اديت واحدة. واحدة، أنت قلت واحدة، ما بين أسمعش أنا أو كيف؟ لا. إيش قصدك؟ اللهم إني صايم. أنا سريع، خارجني. تمام تمام، ذلحين مش مشكلة، مش مشكلة، أنت ما سمعتنيش يمكن. ادي زيد واحدة مكرونية. خدام عند أبوك خلاص، صح؟ يا ولد. إلا لا خدام. صلي على رسول الله، عيب عليك، استحي على والله ما تبز إلا واحدة. اللهم إني صايم، يا أخي لا تغلط على الناس. ذلحين ولا فاطر أو ما، صح؟ ما بالله أنت صايم، أنا ما عاد أصومش؟ يا أخي ذلحين رمضان مش ما بالله معك هذا، يلا. أنا اللي عد أشتري ولا أنت؟ أنا قلت لك تدي لي واحدة، ثنتين، ثنتين قلت لك، قلت لي واحدة. الطمني، لا لا، الطمني، ما باقي إلا هي، الطمني. اللهم إني صايم. ما لك بتصيح؟ خلاص خلاص يا أخي، أنا آسف، أنا آسف، أنا الغلطان، خلاص. سريع. ولا يهمك. ولا أشوف صورتك هانا مرة ثانية، لا عاد تجيش. وهذا غريم لا بعد المغرب، أنا أرويه. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. ادي لي كيلو بطاط وكيلو طماط وخارجني. ما يخرجوش يا عمنا إلا في البرعي، لكن ما نفعل، عندي لك يا أخي، وخر اسكه من قبالي. آها، كيلو طماط. خارجة. آها، آها. الله معك. ما هذا يا عمنا هو؟ ما هذا؟ ثلاث طماط، ثلاث طماط، ثلاث بطاط كيلو؟ أيوة كيلو، ما أفعل لك يا أخي، عجبك ولا هذا قدو ميزان. عجبك ولا سر سر على كنت. يا أخي مالك، صلي على رسول الله. ذا رمضان مشو حق مشارعة ودوي. بس أنا بنقول لك هذا حرام عليك، ثلاث بطاط ثلاث طماط كيلو، يعني خبر؟ أنا داري إنه كيلو أخي، هكذا خراجي. عجبك ولا اضرب براسك عرض السوق، لا تطلع لي الجنان. يا أخي ناهي لا تهنجمش، لا تهنجمش، رمضان رمضان مشو حق مشارعة. أنا بنقول لك هولا ثلاث بطاط. الله عز وجل قال ويل للمطففين، وينك من هذا؟ ويل لهذه الصورة حبيبي، أنت اديت 1000 ريال ما اديتش 1000 دولار. عجبك يا أخي ولا تدي حقي، هيا، لكن لا توجعش راسي. سابر سابر. الزباين أولى. ولا عليك. ولا عليك ولا. أرصد، أرصد، أرصد غريم. لحوح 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 حامي وعس. معانا لحوح بالفراولة، لحوح بالزبادي، لحوح بالبرتقال، لحوح بجميع النكهات. يا محب الشفوت، يا محب اللحوح، لحوحك عندي. واللحوح لحوح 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 لحوح، واللحوح عندي. لحوح، لحوح. وليد. ما هو؟ هذا اللي معك لحوح؟ لا لا، بنت الصحن. الله أكبر واللقانة، اليوم الشعب اليمني كله لقن، لكن عنقول رمضان. من كم اللحوح عندك؟ من 300 ريال فقط. وليش ب 300؟ هي لحوح مش هي دجاج. الله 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 والظرافة، أنت باين من وشك إنك مطلب، مش أنت حق شراء، أنت لا بايع يا مطلب. اللهم طولش يا روح، يعني أقوم أتقاتل لي أنا وهذا الجاهل. يا ولدي عيب عليك، استحي على وجهك، تلاقن على أكبر منك، أنا غير بنسألك. ولا ما عتفعل؟ ما عتفعل يا هين؟ أقسم بالله ما عتفعل حاجة. اللهم إني صايم، يا رب اشهد على هذا الشعب. خلاص يا ولد، أنا آسف إني سألتك، ارجع اطلب الله. لا تمد يدك، لا تمد يدك، يا هين يا مطلب. قال لي بايع، مشو حق شراء، مطلب. هذا هو، الكل أرصده إلا هذا، يقع لك قتلة بعد صلاة المغرب قديمة. ماذا؟ لحظة لحظة، ما بتفعل؟ ما بتفعل؟ بنفعل كعك، ما بنفعل؟ يا رب يا رب، أنا إيش فعلت هذا اليوم لوما يتوالف لي المصايب كلهن يا رب؟ عليك ذنوب، عليك ذنوب. قدو باين ذنوب، بعدها يا أخي، مشو عيب عليك جيت تطرح القمامة ما لقيت إلا قبال بيتي؟ حر، هكذا يا أخي، سبحان الله، هكذا جاء على مزاجي أطرحها اليوم هذا. عندك مانع؟ قل لي. يا أخي صلي على رسول الله، احنا في رمضان، ما هو شهر مداحسة ومشاكل. يا أخي هكذا شهر رمضان يا أخي، هكذا يا أخي جاء على بالي أطرحها هنا يا أخي. يا أخي والله ما هو سابر. والله إنه سابر هكذا. اللهم إني صايم. قل لي، قل لي ما عتفعل، قل لي، قل لي ما عتفعل. خلاص خلاص أنا آسف، أنا شابز القمامة وأدخلها داخل البيت، عتطيب نفسك؟ شعب حق صميل. سابر ولا يهمك. هذا أرصد غريم وحساب الثاني بعد الفطور. أنا أروي أبوك. A few moments later. يا رب العالمين، قهروا عبدك الضعيف، قهروه يا أرحم الراحمين. لكن خلوه يأذن وأنا قسما بالله تصفيات، تصفيات، لا آخذ حقي بيدي. يا قلبي قلباه. أذن، هو أذن. اللهم إني لك. فطرت، الآن أفطر بهم على واحد واحد. منو نبدأ؟ هذا جاري العزيز، هذا حسابه الثاني، وهذا صاحب البقالة. أهلا أهلا. هذه ما طابتش نفسي. وهذا من الثاني؟ أيوة صاحب الخضار. عنجر الجنبية. أمانة ما طابت نفسي. من عاد باقي؟ عاد باقي جاري العزيز، والله ما صارت إلا ما سرت أقتل أبوه ذا الجني. عنجر الصميل. وقت الفطور الثاني. قلنا نصوم وندي حق الله، لكن شعب ما يخليك تصوم. أقسم بالله لا يط أبوه، لا أروي أبوه. حياك الله. إيش معانا؟ معانا كيك من حق العصر. ظريف. صورتك تشتي القمامة يا غالي. أكيد أكيد، أشتي أنا البرميل وصاحب القمامة بكله، تعال.